Шавгъар атана, зегьем хьайи пеле акъваз, Шагьдагъдин шавгъар атана, темен це. Миллионни авач зи халкь лезгияр, залай аслу я цур хьун, я къизил хьун, жуван хивез къачу чилин дердияр, зи буржни я жуван халкьдин векил хьун. Гьуьрметлу атанвай мугьманар, къе чи Центральный библиотекада Ибрагьим Гьуьсейнован 85 йисаз талукьарнавай мярекат, "Зи чил кьулан синин дере Къавкъаздин" тӀвар гана, кьиле тухузва. Шаирдин уьмуьрдикай квез куьрелди ихтилат авун патал гаф гуда комплектованидин заведующий Эмирбекова Фазинадиз. Абдулкериман гада Гьуьсейнов Ибрагьим лезгийрин машгьур шаир, писатель, прозаик, драматург, публицист ва деятель я. 1936 лагьай йисан декабрдин 21-даз Сулейман-Стальский райондин Алкьвадрин хуьре дидедиз хьана. Вини дережадин образование къачуна. Мектебдин муаллим, журналдин редактор, Дагъустандин писателрин союздин консультант, радиодин редактор яз кӀвалахна. Ибрагьим Гьуьсейнов 30-далай вине шиирин ктабрин автор я. Абур лезги, урус, дарги, къумукъ чӀалариз чапнава. Адан драмадин яратмишунар: "Етим Эмин", "Саят", "Муьгьуьббатдикай риваят", "Яру пайдах" ва масабур. Лезгийрин ва аваррин театрда генерал сегьнеламишна. Ибрагьима къелемдикай "Генерал Абилов", "Ахцегь край чирдай музей", "Академик Мегьамедов", "Цлакъ Няме", "Кавказдин Албаниядин чӀал ва тарих" ктабарни хкатнава. Ам 1960 лагьай йисалай СССР-дин писателрин союздин член я. 1990 лагьай йисалай "Куьредин ярар" культурадин макандин член яз хьана. Лезги халкьдин рикӀ алай машгьур шаир Абдулкериман гада Ибрагьим Гьуьсейнов 1914 лагьай йисуз кьвед лагьай октябрдиз рагьметдиз фена. Ахъайдалди чи рикӀе цуьк бахтуни, туькьуьмзава чун фад залум вахтуни, юзурзама чи дагъларни тамарни, Ибрагьима кхьей гьар са гафуни. Яратмишунрикай ихтилат ийида Центральный библиотекадин методист Алхасова Наидади. Ибрагьим Гьуьсейнова шиирар кхьиз гьеле мектебда кӀелдайла башламишнай. 1950 лагьай йисуз чапдай акъатай сифте эсердин тӀварни "Волга" тир. Сад лагьай ктабни "Рекьер, хуьрер" 1959 лагьай йисуз чапнай. Критикади ва кӀелзавайбуру Ибрагьим Гьуьсейнован сифте ктаб шад яз кьабулнай. Шииратда кӀвалахай 50 йисуз Ибрагьим Гьуьсейнова 40-лай артух ктабар чапдай акъудна. Гьабурукай муьжуьд урус чӀалал. "Шарвили", "Кьве гъил", "Девлет", "Рекьер куьруь жезва", "Ватан", "Тезенаг", "Муьгъ", "Мирг", "Са дуьнья", "Бахтар пайзава", "Чарх", "Дуьньядин ялавар", "ТӀвар" ва масабур. Жуьреба-жуьре йисара теснифнавай, чеб рикӀел акъвазнавай бязи эсеррин тӀварар кьан: "Къавахар", "Зи шагь дагълар", "ЦӀелин тар", "Дагъ", "ВацӀун каф хьиз жив къвазва сакъатда", "Папакай кьиса", "Беневша" ва масабур. Шаирдин "Къавахар" эсердал акъвазин. Къавахри бегьер гузвайди туш, ятӀани Ибрагьим Гьуьсейнова абурукай рахадай чна гуьзлемиш тийизвай са тереф жагъизва. Инсанди куь тум кутуна гьаятда, сеферчидиз къуй яргъамаз акурай, Инал чпел вил алайди исятда, ичер тӀуьрай, чехир хъурай атурай. Ибрагьим Гьуьсейнова рекьериз ва ватандиз къаматдиз еке фикир гузва. Ибрагьим Гьуьсейнов вичин хайи халкьдихъ, лезги чилихъ алакъа авай шаир я. Шаир гьиниз фейитӀани, гьина хьайитӀани, ада вичин хайи халкьдикай, хайи хуьруькай, лезги чиликай, ватандикай фикир-хиял ийизва. Ватан авачир инсан жедайди туш, Шаирди фикирдалди ватан инсанди хуьзва, инсан ватанди. Герек чӀавуз дагъ хьухь жуван ватандиз, дамах ийиз жеда вавай уьмуьрдал, пайдах хьана хкаж жеда девирдал, къурхулуни жеда ири душмандиз. Ватан чилер я, гьуьлер я, цавар я. Чи кьиблени я Ватан, гьакӀ чи сурни. Чаз дуьньядин вилик авай хатурни, чиди Ватан, къушаринди лувар я, дагъ санетрин тажунай. Ибрагьим Гьуьсейнова аяларни рикӀелай ракъурзавач. Шарвили поэмади, Бахтар пайзава, Ватан, Аврора ва маса чӀалари аялриз хайи хуьр, дере, Ватан кӀанарзава. Шаир, жува къачу къелем, ви гьарайдиз таб гудай. Герек жен вахъ зигьин бегьем, дуьньяни ваз яб гудай. Элитхуьруьн юкьван школадин аялар атанва чаз, кӀелчияр. Гьабур библиотекадин иштиракчи кӀелчияр я. Гаф гузва Элитхуьруьн библиотекадин аялриз. Элитхуьруьн библиотекадин читательница Мурсалова Маина. Ибрагим Гусейнов, Хиял. Виш кӀам къимет авай гьар са стӀалдиз, къвезва вацӀуз, вацӀай физва къаналдиз, къаналдайни физва багьа стӀалар, Жейран батан вириз авай Бакуда. Гуьрчегвилел чӀехибурни аялар мягьтелнавай, тарифнавай шумуда. Виш кӀамукай садан патав гьахъ хьана, дуьньядикай аламатдин мах хьана. КӀамун яд хьиз тухузва зун фикирди, яргъал вацӀуз ва къаналдив гузва. Жейран батан агудзава эхирни, вирзив ама зун хиялдив ацӀузва. Элитхуьруьн библиотекадин читательница Жамалова Зейнаб. Ибрагим Гусейнов, Диде. Зи дидеди кварце аваз булахдилай яд гъида, зани зверна фена, гъил кьаз жуван диде шад ийида, ширин я булахдин яд, жемина цуз, хъухъ жуваз, кӀантӀа хьурай зегьем тир гад, яд акъвазда къай чӀугваз. За зи дидедиз куьмекар гуз, верчериз тар вегьеда, кьурукайни пичина куз, цӀамар кӀарас гваз къведа, ахъайда нянихъ ада, яргъи-яргъи хкетар, са келима ахъайдач за, заз лап хуш я и суьгьбетар. Зун гъавурда гьат тавур гаф, жузада за дидедивай, заз зи диде кӀанда, кӀанда вилин нинидилай. Нубатдин гаф гуда шаир, Дагъустандин культурадин лайихлу работник, Россиядин Федерациядин журналистрин союздин член Абидин Камиловаз. Чухсагъул. Зун гзаф кьадар шад я къе, хайи районда чи виридалайни рикӀ алай шаир, драматург, прозаик, публицист, хъсан таржумачи, вири дережайра гьада гел тунвай кас я вичелай Ибрагьим Гьуьсейнов. Адан яратмишунрихъ галаз зун кӀелзавай йисарилай, университетда кӀелдай гьа девирдилай таниш я. Зи чӀехи стха, муаллим Ибрагьим Камилов, амма Ибрагьим Гьуьсейновахъ галаз хъсан алакъаяр авай тир. Гьанвайла, Ибрагьима гьадаз бахшнавай шиирни авайди я тавун стхадиз. Гьадан гъилин хатӀарал кхьенвай Етим Эмин трагедия, ма чна вирида килигай, яб гайи. Гьа гьадан вичин гъилин хатӀ исятдани гьадал атуна, ядигар яз, Ибрагьим чӀехи стхадин кӀвале авайди. Зунни шаир хьиз заз чиз арадал атуник, майдандиз акъатуник Ибрагьим Гьуьсейнован яратмишунрин кепек ква. Адан шиирар, эсерар инсандин рикӀе ивидихъ галаз, гьатзава нефесдихъ галаз, гьакьван мукьва я гьар садаз адан къарагъарзавай месэлаяр вичин яратмишунра. Амма чи университетдик кӀелдайла гьанизни къведай тир, гуьруьшмишвилер жедай тир студентрихъ галаз, Алирза Саидов, Жамидин, Ибрагьим Гьуьсейнов, гьабур чаз акьалтзавай несилдиз, гьабурукай еке даях хьана ва исятдани гьабурун яратмишунар чна амал ийизвайди. Ибрагьим Гьуьсейновакай еке зурба бажарагъ хьиз, гьелбетда, сифтени-сифте малумат гайибурукай сад язва чи машгьур алим, прозаик, литературовед Агьед Агъаев. Ада вичин са макъалада кхьизва, лезги литературадиз еке пуд бажарагъ атанва: Ибрагьим Гьуьсейнов, Алирза Саидов, Шихнесир Къафланов. Гьада, гьа девирдилай башламишзавайди гьеле. Гьада лагьайвал, гьабур чпелай ихьтин мягькем гел туна, чеб къалурна, бажарагъ авайди зурба, лезги литература вилик тухунихъ. И жигьетдай кьилди къачуртӀа, Ибрагьим Гьуьсейнован инал къейднавурвал, зегьмет зурбади я. Ада арадал гъанва неинки са чи лезги литературада, гьакӀ Дагъустан литературадани кьетӀен вакъиа я. Шаир хьиз майдандиз акъатун. Гьадан трагедия, шиирар теснифна акъудай, авай туш масабурухъ. Гьабур халкьди кьабулнатӀа квез чизва. Ихтилатар гьелбетда гзаф жез сятералди рахаз жеда адан, за чи шиирихъ, гьабурухъ яб акалайтӀа хъсан. Чи машгьур шаир Шагьэмир Мурадова гьеле 1964 лагьай йисуз Дагъустандин ктабрин издательстводи акъуднавай Гьуьсейнован, Ибрагьим Гьуьсейнован "И чилин гьисс" ктабда ихьтин шаирдин ихьтин гафар кхьенва. Вичин уьмуьрдин анжах 27 лагьай йиса авай Ибрагьим Гьуьсейнован тӀвар неинки лезгийрин, гьакӀ вири Дагъустандин литературада гьатнава. Адан биография агъзурралди советрин жегьилрин хьиз адетдин, куьруьди, тафаватлувал са кьетӀенвални авачирди я: школа, университет, армия, хуьр, мехъер. Ингье шаирдин уьмуьрдин рехъ. Гьелбетда, амма гьа и рекье, рехъ куьруьд хьанатӀани, ада тунвай гел гьелбетда зурбади я. Квез аквазва инални, 50-дахъ агакьна гьадан ктабар акъатнава, гьар объём кьадарди. Вири школайра кӀелзавай аялрин рикӀ алаз, ада неинки са чи литература вилик тухуник, драматургия вилик тухуник, гьакӀ лезги мани майдандиз акъудуник еке пай кутунвай кас я. Адан шиирар, манияр исятдани чи телевидениедай, мел-мехъерин вирина авазвайди. Заз шаирдикай рахадайла, гьелбетда, инал адан общественный кӀвалахрикайни яргъалди рахаз жеда. Гьам гьахьтин рикӀ кузвай лезги халкьдин, гьадан чи кьадар-кьисметдихъ гьахьтин кас яз, яни садвилин месэлаяр хьайилани, кӀвенкӀве вилик авай тир, физвай тир вири чкайра, общественный деятель тир зурба. Гьа и чна Куьредин, инал къейд авунвай "Куьредин хабарар", "Куьредин ярар" культурадин макандихъ галазни сих алакъа авай тир. Гьа им сифте яз чна ина са арара Яран сувар биши къвезмачир, ма диндин сувар я лугьуда, са диндин алакъа авачир шей. Чна гъиле кьуна авурла, гьа чазни рагьметлуда иштирак авурди я мярекатда, рикӀ кузвай кас тир чи халкьдин гележегдихъ. Гьелбетда, ихтилатар инал санбар ийиз жеда. Заз гьадан яратмишунрикай за кӀелдайла, дипломдани квез курсовойярни, заз гьадан эсерар гьакьван мукьва я ва играми я. Гьадан са кьве шиир гъин чна, инал кьуд цӀарар. Зи чил кьулан синин тар я Къавкъаздин, зи халкьдиз ам къе акъатнач чипинай, дагъвидин женг, везин лезги аваздин аквазва заз и чилин гьар чипинай. И гафар заз чиз ихьтин чкайра, культурадин маканра цлал яна кхьена кӀанда, и гафаралди таъсирдайвал, кӀелзавайбуру гьиссдайвал адан гафарин таъсирлувал. Ада вичин шиирда са "Гзаф крар авуна за жуван куьруь уьмуьрда" лугьуз, еке шиир авайди я адан хъсан. Гьада куьтягьзава эхирдай. Гзаф крар хъийизма за жуван яргъал уьмуьрда, вилик зверда зун, зи халкьдин гележегдиз килигда, ишеда зун, хъуьреда зун жува кхьей шиирра, манийрикай за зи халкьдиз мягькем гуьмбет эцигда. Гьакъикъатдани гьада, Ибрагьим Гьуьсейнова чалай зурба гел тун авуна, гьадан яратмишунар чаз виридаз играми я, истеклу я. Ида къачуртӀа, "Зи почтадин ящикда къе", са шиир фикирдиз гъиз кӀанзава заз куь, Ибрагьим Гьуьсейновичан. Тамаша гьикӀ ада тема къарагъарна, гьикӀ агакьарзаватӀа кӀелзавайбурал. Зи почтадин ящикда къе къизилгуьлдин цуьк авай, де куьнела за гьикӀ дакъе, къене кузвай рикӀ авай, гатфаринни кӀанивилин патай заз им савкьват янин, лишан янин разивилин, зи илгьамдин къуват янин. Гьи лезгидин жумарт гъилер акъваз хьана ракӀарал зи, гьихьтин ракъар, гьихьтин вилер ргазватӀа чӀаларал зи, гьи указдал, гьи къарардал и орден заз багъишнава, къугъвазва зи руьгь шагьвардал, рикӀе тамун виш риш ава. Яшамишрай зи лезги халкь, гуьрчегвилин къадир авай, рикӀел алай зи чӀехи халкь, кесиб халкьни шаир авай. Ина квез акваз и цӀарара адан руьгьдин винизвал. За, гьелбетда, гьа кӀелзавай эсеррилай, адан яратмишунрал рикӀ алаз теснифай шиирни ава, шаирдикай поэмалай са еке шиирни авайди я. Гьадан 50 йисан юбилейдиз са гъвечӀи шиир кхьенай за, тебрикдин гъезел хьиз, гьам фикирдиз гъиз кӀанзава. Ибрагьим, вун маяк я чи жегьилрин, ви гьар са гаф чешме я чи гуьгьуьлрин, вафалу яз на Эминан геле аваз, ирс тазва чаз ви чӀаларин ивиррин, сан-гьисаб хьаз хьун четин я девиррин. Амма макьсад жеда гьар са уьмуьрдихъ, Саид, Эмин къе чахъ галаз къекъвезва, рехъ атӀана виш йисарин, асиррин. Ашукьарна ви чӀалари, шикилри, есирда ава зун даим ви шииррин. Эй, Абидин, гила кьванни уях хьухь, кхьихь са чӀал юбилейдиз шаирдин. Им 50 йис, гила 86 лагьай йисуз кхьейди я за, эхир жува-жуваз кхьиз туна, мажбур хьанач, кхьена за адан 70 йисан юбилейдиз. Инжикли дихьад, гьаман за фикирдиз хкиз кӀанзава. Сад я вун. Шаир Ибрагьим Гьуьсейнан 70 йисан юбилейдиз бахшзава. Ибрагьим, вун Шарвили хьиз рекьер-хуьлер атӀана, себеб хьана чи дидардиз са мурад хьиз атана, шииратдин цава нурлу са гъед яз вун экъечӀна, чи гьал акваз Шарвилидиз эвериз вун эгечӀна, Ярагъидин, гьакӀ Эминан руьгьеризни гьарайна, ви ван хьайи Шарвили чи арада ава къарагъна. Етим Эмин, СтӀал Саяд сегьнедилай чав рахурна, манидин сефт, СтӀал баяд рикӀиз хьел хьиз ракъурна, уяхарна на лезги халкь, девирдихъ чин элкъуьрна, эвер гана садвал хуьниз, рикӀера цӀай куькӀуьрна. 40 ктаб, рикӀин кӀусар хайи халкьдиз багъишна, на лезги тӀвар, лезги тарих зар нурарив алхишна. Халкьдиз чим гуз туьхуьзвай жуьгьен хьунал шад я вун, шииратдин цава нурлу гъетерикай сад я вун. Ибрагьим Гьуьсейнован шиирар манийриз элкъвенва, гьабурукай сад «Вун зал ашукь хьайи чӀавуз». Тамамарда чи работница Эмирбекова Фазинади. Вуч хъсан тир дерени дагъ, вун зал ашукь хьайи чӀавуз. Вуч хъсан тир дерени дагъ, вун зал ашукь хьайи чӀавуз. ЧӀугун авай бахчани багъ, вун зал ашукь хьайи чӀавуз. ЧӀугун авай бахчани багъ, вун зал ашукь хьайи чӀавуз. Дуьньядикай мехъер хьанва, вун зал ашукь хьайи чӀавуз. Дуьньядикай мехъер хьанва, вун зал ашукь хьайи чӀавуз. Муркадални чкер хьанва, муркадални чкер хьанва, вун зал ашукь хьайи чӀавуз, вун зал ашукь хьайи чӀавуз. Вун залай шумуд хайи чӀавуз, амма на вуч итим, вун залай шумуд хайи чӀавуз, шегьре рекьер вуч гуьзуьди, вун залай шумуд хайи чӀавуз, шегьре рекьер вуч гуьзуьди, вун залай шумуд хайи чӀавуз, дуьньядикай мехъер хьанва, вун залай шумуд хайи чӀавуз, дуьньядикай мехъер хьанва, вун залай шумуд хайи чӀавуз, муркӀадал низ чкер хьанва. МуркӀадал низ чкер хьанва, вун залай шумуд хайи чӀавуз, вун залай шумуд хайи чӀавуз, вун залай шумуд хайи чӀавуз, вун залай шумуд хайи чӀавуз. Нубатдин гаф гуда Кьасумхуьруьн школадин муаллим Мерикова Индиана Мирзалиевнадиз. Буюр, яб акала. Чухсагъул, гаф гайида. Виликдай Куьре округдик хьайи СтӀал Сулейманан район халис шаирринни арифдаррин ватан хьана. Инай Куьре Мелик, Алкьвадар Гьасан-эфенди, Етим Эмин, СтӀал Сулейман, Алибек Фатахов, Ибрагьим Гьуьсейнов хьтин гзаф зарияр акъатна. Къе чун лезги эдебиятдин бине кутур чӀехи шаиррикай сад тир Ибрагьим Гьуьсейнован шииратдин ва адан уьмуьрдин рекьикай рахазва. Ибрагьим Гьуьсейнован чӀалар гьар са лезгидин рикӀел ала. Адан тӀвар чаз виридаз багьа я. Гьуьсейнован шиирар лезги чӀал амай кьван чӀавара рикӀера амукьда. Маса чӀалар чирда на, алахъна югъ-йиф, инсанрини ийида, зи хва, ви тариф. Дидедин чӀал рикӀелай техвена тӀасиб, алудайтӀа, инсанри ийида айиб. Ихьтин гуьзел, гьич рикӀелай алат тийидай цӀарар кхьенва шаирди Тарс шиирда. И шиир пуд лагьай классдин литературадай кӀелун ктабда ава. Шиир кӀелайла, аялриз маса чӀалар чирна, жуван дидед чӀал чир тахьун гзаф пис кӀвалах, айибдай кӀвалах тирди чир жезва. Шаирдин КӀуьд лагьай май шиир кӀелайла, пуд лагьай классдин аялриз гъалибвилин сувар гьи вахтунда кьиле тухудатӀа, суварин ни иштиракдатӀа, инсанри сувар гьикӀ кьиле тухудатӀа чир жезва. И кӀвалах чаз ихьтин цӀарарай аквазва: КӀуьд лагьай май им гьи югъ я, чаз гъалибвал гъайи югъ я, Рейхстагдал яру пайдах, лепеяр гуз гьар са патахъ. Чи къудратлу совет аскер гъалиб хьана, катна немсер. Ибрагьим Гьуьсейнова аялар патал гзаф маса шиирарни кхьенва. Месела, кьуд лагьай классдин ктабда Багратионакай баллада, пуд лагьай классдин ктабда гзаф шиирар ава: Зул, Гад, Гатфарин пакамахъ, Гьавадин пагьливан ва гзаф масабур. Ибрагьим Гьуьсейнов хьтин лезги халкьдин кьегьал рухваяр чна гьич садрани рикӀелай алуддач. Къенин зи ихтилат заз ихьтин цӀараралди акьалтӀариз кӀанзава: Лезги чӀалак урус гафар гьич кутамир куьне, дустар. ЧӀал диде я, чӀал уьмуьр я, чӀал зи бахт я, чӀал суьгьуьр я. ЧӀалаз гьуьрмет ая куьне, чӀалал дамах ая куьне, чӀал амай кьван чун амукьда, чӀал квахьайтӀа, тӀал амукьда. Взгляд на дороге. Ибрагим Гусейнов. Те, что родились в первый год войны, успели встать на собственные ноги. А мужа нет, он не пришёл с войны, а взгляд жены всё время на дороге. А мужа нет, всё не идёт с войны, но хоть давным-давно минули сроки, живёт надежда в сердце у жены, и взгляд её всё время на дороге. В её кудрях мерцает седина, в её глазах живёт слепое горе. И раньше срока постарев, она живёт одна, с разлукой гордо споря. Закрылись бедной женщине глаза, видения в душе её пропали. И покатилась по щеке слеза, да руки от страдания задрожали, как будто сердце ей пронзил кинжал, когда из скорбных строк она узнала, что муж в сражении смертью храбрых пал, что он герой, и всё ж она узнала. Гьуьрметлу юлдашар, къе Ибрагьим Гьуьсейнован хайи хуьряй, Алкьвадрин юкьван школадин директор Гьамидов Гьамид кьиле аваз делегация атанва. Еке гьуьрметдивди гафни гузва чна школадин директордиз. Чна школада кӀелдай вахтунда чаз лезги чӀалан тарсар гайиди я Межидов Абдурагьман муаллимди. Гьада ихтилатар ийидай вахтунда, месела, чаз гила къвезва маса миллетрин шаиррикай, гьабурун шиирар кӀелзава, чи лезги шаиррикай ихтилатар, ада вичиз гьабурукай флан шаир заз чида, зун гьадахъ таниш я лагьай вахтунда, чаз лап халисан еке инсан хьиз аквадай чи муаллим. ГьакӀ язни тир, шаир гьакьван чаз зурба кас хьиз аквадай. Флан шаир чида лагьай вахтунда, яраб, амма гьикӀ таниш жал, гьикӀ чизвайди я, шаир гьихьтинди я. Чна кӀелдай вахтунда гьакьван фикир гузва, гьа кӀвалахриз. За ихтилат вучиз лагьайтӀа, заз институтда кӀелдай вахтунда, дуьз лагьайтӀа, дуьшуьшдай хьайи кар я. Институтдин гьаятда физва, гьикӀ ятӀа, чи институтдин гьаятда Ахцегьви Алмас акуна, амма политехнический колледждин зам воспитатель тир, гьана художник-оформитель тир ада. Ахпа вуч лагьана за, Алмас муаллим виниз хьана, бес лагьана, чи лагьана гуьруьш ава лагьана, са десте шаирар, писателар абур атанва филологический факультетда. Ада зун къведа. Фейи вахтунда и рагьмет хьайиди Ибрагьим Гьуьсейнов гьана авазва гьа делегациядик. Ана бегьем суьгьбетар авур, абур заз тийижирбур, гьадалай кьулухъ таниш хьана, чир хьана. Заз гьа югъ, гьа югъ, заз къени фикирдай акъатзавач. Заз гьадалай гъейри, гьадаз авай гьуьрмет акуна гьа шаиррин арада. Гьам чпин арада ана авазва, гьадалай яшдиз чӀехи шаирарни ава, жегьиларни ава. Чпин патай ахьтин гьуьрмет аваз, патавай зун ихьтин таниш тушир касдин кьатӀизва, гьадаз гьихьтин гьуьрмет аватӀа. Гьуьрмет адаз авайди, гьам рагьметдиз фейи вахтундани, гьам эхиримжи рекье твадавайдини акуна, Махачкъала, Дербент, чӀехи пай хтанвай вири виликни квай инсанар, и шииратни. За школада амаз, исятда гьайиф хьи, аялрин рикӀ алач, аялрин рикӀ тахьун еке пай, чӀехи пай диде-бубайринди. Заз гьадан Ватан, «Къванер» поэма, дуьз лагьайтӀа, гъвечӀи вахтунда кӀелдай, къванер, диде-бубани кӀелдай, кӀелдай. Къванер я, къванер я чуьл, къванер я дереяр, къванер я рекьер, къванер я ман лугьудайди я, ахпа мана вичи галаз. Амма мугьман атайла, гьерер къведач суфрадал, жумартвал къалурзава лезги халкьдин, дагъви халкьдин, чеб лугьуз акурла хьтин затӀ аваз къведач, вири авайди акъудна гузва, гьадин жумартни ихтилатиз къведа. Ватан амавай адан, «Бахтар пайза» лугьузва. Заз абур хуралай чизвай школада, гила тикрар тийизвай вилер рикӀелай. Къарагъ фарман лугьузва, буба, дидедихъ хьиз, ви бахт аку тухузвач, бахтар пайза, ви бахт аку тухузвач Шурван папади. Аял вахтар гьакӀ абур хьиз жеда. Ибур вири манвай ихтилатар тир. Заз, гьелбетда, еке дамахдивди зун гьа касдихъ галаз таниш яз, ахпа дуьз лагьайтӀа, са 4-5 йис рагьмет фидалди чун са автобусдани кьисмет хьана хкведай вахтунда Дербентдай Махачкъаладай хквезвайди. Садлагьана агатнавай. За чиз начагъвал, татугайвал аваз. Садлагьана кьуьзуь хьанвай, са хьтин ам хьана. Заз, чаз школадиз, им 2000 лагьай йисуз гьада са еке сумкада ава фломастерар, карандашар, абур шикилар кӀанда, гьар жуьредин рагъуни, карандашар, гьабур сада ава, абур хкана вичи патай, аялриз, школачийрал абур пайна, гьабурукай са пуд заз гила ама лазим я. Гьар гьабур акурат, гьам рикӀел къвезва. Заз гьахьтин шаирар чаз, генани гзаф ава заз, инал атана аялриз лугьуз кӀанзава, аферин, чан балаяр. Зун гзаф вахтар зи школа кӀвалахзавай кас я. Аялар лезги чӀалал рахазмач. Иллаки гъвечӀи классра авай аялар. Бес къемаз абуруз чӀал чир хьайила, абур чӀал чиридач. Гьа хьи, чан балаяр, лезги чӀал, и жуван хайи чӀал я. РикӀ хьухь. Квез къенлай кьулухъ килигна, гьикӀ дамахдатӀа куьне, куь къенлай кьулухъ студенткаяр я, патарал физвайди я. Маса шегьердиз акъатда, са кас гьалтайла, хуьруьнви гьалтайла, са тай-туьш, лезгидал рахун, им еке девлет, чан балаяр, жуван чӀалал рахун, им еке девлет. Чухсагъул, балаяр, квезни чухсагъул, и культурадин работникар, квез и библиотекади, абур чи, квез яргъи уьмуьрар гурай, чан сагърай хьурай. «Лезгистанда мелер ава» мани лугьуда Алхасова Наидади, Эмирбекова Фазинади. Лезгистанда мелер ава, цӀийи хуьрер курдазвай къе. Лезгистанда мелер ава, цӀийи хуьрер курдазвай къе. Мелер абур кьуьлер ава, мелерик тар рахазвай къе. Лезгистанда мелер ава. Мелер абур кьуьлер ава, мелерик тар рахазвай къе. Лезгистанда мелер ава. Лезгистанда мелер ава. Лезгистанда мелер ава, цӀийи хуьрер курдазвай къе. Лезгистанда мелер ава, цӀийи хуьрер курдазвай къе. Анра фирягь кӀвалер ава, анра аял къугъвазвай къе. Лезгистанда мелер ава. Анра фирягь кӀвалер ава, анра аял къугъвазвай къе. Лезгистанда мелер ава. Ингье нубатдин гаф заз гуз кӀанзава Алкьвадрин хуьряй атанвай муаллим, гъвечӀи стха Гусейнов Абдулгьамид Абдулкеримовичаз. Буюр, гаф гузва квез. Зун Алкьвадаралай я, муаллим я, урус чӀалални, русский язык и литература специальностьда, жеда обучать тарсар тухузвайди я, Ибрагьимри гъвечӀи стха я. Чи дидедиз са вахтунин муьжуьд ая, ибурукай пуд рагьметдиз фида гъвечӀизмаз, ахпа чун кьуд стхани са вах ава. Гила инал адан шииррикай, творчествокай рахана, гила заз рахаз кӀанзава гьадаз, ну, заз квелай гила хъсан чиз ава. За школа тарсар гудал, арабри лугьуда ман аялриз. Самое главное лугьуда, гила тарсар урусдал лугьузва кьван. Самое главное, ребёнок, ученик в молодости должен работать на старости. Ибуру гьикӀ лугьуда ман, му са гаф я. Чтобы тебе в старости скучно не было. Зун чи рагьметдиз стхадин кьилив фидайла, им гьамиша движениеда авай тир ман, аламатдин кас тир, ахпа за фикирдай ман. Жуван рикӀе, да, гьайиф я лугьудаз, язух я, гьайиф я, ихьтин кас физма а дуньядиз. Ибрагьим икӀ тир, амма вичин халкьдикай, лезгидикай, хуьруькай, нигагьда са чӀуру гаф лагьайтӀа, да, исятда, в данный момент са интересный случай хтана зи рикӀел чи хуьруьн жува гьадан ученикди ахъайди. Чеб авалда тупӀуртӀа аялар, абис гъваз аялар я, ма ибуруз чеб чпел гьалтда са гада итим. Гьа ихтилатар авуна, хабарар кьуна, вуч хьи школа кӀелзава, гьи класс я, муаллимар вужар хьи. Ана Ибрагьим лугьудай муаллим авайди я лагьана. Эхь лагьана, ам гьихьтин муаллим? А, хъсан туш лагьана, тарсуна «Шаганэ» тир, ма я «Шаганэ» кӀелзавайди лагьана. А, им хабар кьазвайди чи стха Абдусалам тир. А, вун гьинай, хала лугьузва ман, и чи стха Абдусалам лугьузва, зун Сиидай лагьана. Ахпа пакад къуз къвезва Ибрагьим кьве хва иншикла. Жуван хуьруьнги, масад хуьруьнги зун маса гуд я лагьана. Им я ихьтин. Ам, им, лап ам тир, ну, ихьтин. Вучиз лагьайтӀа хьи, ам не то что акси кас, амма вичи авайвал лугьун тан акъвазнавай тушир ман. Са шиир авайди я, «Кеченаз» хьудай, «Кеченаз». Ада икӀ бес ала куплет. Жанаб юлдашар, зи чуьнгуьрдин симери, аквазвани, ванзава са уьтери, уьтери. Са сер барбатӀ хьана, дерт чӀугвазвай лери, къене патай кутӀана, къецел наз хьана, чи советрин власть я Кеченаз хьана. ИкӀ куьтягьзава ида и шиир, ихьтин цӀараралди. Куьз за чидач, за адан, совет уьлкведин чӀугвазва гьайиф, зи гъавурда белки вун акьазва, Ариф. Тезенагди сим гатаз лугьузва югъ-йиф. Къизилгуьлдин цуьк квахьна, къизилгуьлдин цуьк, та лепестки, 16 республика гатал хьанва, къизилгуьлдин цуьк квахьна, рикӀе цаз хьана, чи советрин власть я Кеченаз хьана. Гила гьа девирни и девирни сравнить авурла, гьакӀ чухсагъул чна сагъ хьуй. Чаз мугьман хьанва исятда чи кӀелчияр библиотекадин, СтӀалрин юкьван школадин аялар, Тагирова Самира и Альдерова Жамият. Гьабуру кӀелда Ибрагьима Гьуьсейнован шиирар. Буюр, яб акала. Кьулан СтӀалрин библиотекадин читательница Альдерова Жамият. Ибрагьим Гьуьсейнован шиир «Халкь». Захъ халкь ава, халкьдихъ вичин тарихни, халкьдин вичин къенин югъни, пакани. Багьа я заз музейда авай акани, гьаждал фейи Абдуллагьан серихни. Инсан хада, чӀехи жеда, рекьида, тек инсандин уьмуьр вад югъ, вад йиф я. Дуьньядилай фейибур чаз гьайиф я, къвезмайбуру чахъ гьайифар ийида. Чун рекьида, амма чи халкь рекьидач. Герек халкьдин къуллугъда жен уьмуьр чин, халкьдин даимвиликай чаз пай жеда. Чилел къведа, чун чилелай хъфидач. Чун женгчияр, фяле, лежбер, шаирни, гележегда чи рикӀерин цӀай жеда. Кьулан СтӀалрин библиотекадин читательница Тагирова Самира. Ибрагьим Гьуьсейнов, «Шаирар». Ацукьдава шаирар кьвед. Чай вирт кваз духанда, алахьзава метӀерлай мед, сад муькуьдаз масан да. Чи хизанда кару гуьне патани са кьвед ава. Гьикьван еке я чи уьлкве, шаирар чун кьвед ава. Авайди тир шаирар чахъ. Пушкин авай дахдин, Етим Эмин шаир яргъ, чкӀанвай са бахтдин. Амма амач абур, гьайиф. АмайтӀа чун ацукьдай, хъвадай чехир авай тариф, чи кьудани сагълугъдай. Сад мад авай, агь, гьим тир тӀвар, гамер рикӀел хтана, адахъни захъдин чӀалар ава ктаб ацӀана. Вад кас, вадни са суфрадин, итимар тир вижевай, гьалар хуьда кьве гададин, чайдин таъсир кьилевай. Нубатдин гаф гуз кӀанзава член Союза журналистов России, член Союза писателей Дагестана Касумова Хазраназ. Гьуьрметлу юлдашар, зи рикӀ алай шаиррикай сад тир Ибрагьим Гьуьсейновакай рахадайла, за гьакӀ къарагъ тавуна ацукьна рахаз жедач. За гьисабзавайди хьи, Ибрагьим Гьуьсейнов СтӀал Сулейманан, Етим Эминан дережадин шаир я. Инал лагьана хьи, рагьметлу Ибрагьим Гьуьсейнован, за лугьуз фикирзава хьи, Ибрагьим Гьуьсейнов хьтин шаирар рекьизвай туш, гьабур халкьдин рикӀел, гьабурун шиирар аламай кьван гьабур амукьзавайди. Заз Ибрагьим Гьуьсейновахъ галаз алакъалу тир хьтин кьве мисал гъиз кӀанзава. Сифте заз гьам икӀ патагай акур вахт. 1973 лагьай йисуз Аламишедиз, гила тахьана Эминхуьр, атайди язва лезги театрдин артистар Етим Эмин тамаша гваз. Хуьре а вахтунда клуб авай тушир. Вини хуьруьн кьилихъ эцигзава гамарин фабрика, ихьтин дарамат. Къав гьалнаватӀани ачух цлар тир, дакӀарар квачир. Гьа дараматда къалурайди я Етим Эмин тамаша, Ибрагьим Гьуьсейнова кхьенвай. Лугьуз кӀанзава хьи, гьа Етим Эмин тамашадиз чун гьанлай гуьгъуьнани килигна са шумуд сеферда. Ну тӀа Ибрагьим Гьуьсейнов кхьей къайдада, гьа тамаша мад къалур кесерач лагьайтӀа гила хъел накьведа лезги театрдин артистриз. Гьа поэма кхьенвай тир Ибрагьим Гьуьсейнова, атана Аламишеда яшамиш жезвай тир Етим Эминан хтулар, путулар яшамиш жезвай гьа вахтунда, гьам атана гьабурун кьилик, гьабурувай делилар, Етим Эмин вуч, гьихьтин шаир ятӀа, гьихьтин инсан ятӀа чирна, гьакъикъат хьиз кьазвай эсер кхьейди Ибрагьим Гьуьсейнова. Гьа тамашани гьахьтин итижлу, кесерлу тамаша хьайиди. Тамашада Етим Эминан ролда акъвазнавай тир чи Мегьди Жамалдинов. А Туьквезбанан ролда акъвазва гьа Мегьди Жамалдинован уьмуьр юлдаш Аса Жамалдинова. Тамаша куьтягь хьайила, зи рикӀел алама, ну, халкьдиз ацукьдай чкаяр авачир, вири кӀватӀ хьана тамаша къалурзавай тир. Гьана авазва Етим Эминан хтул, Ярагьмедов Ярагьмед лагьана. Етим Эминан руш Муслимат, Муслиматан гада Ярагьмед. Гьада заз школада тарсна гайиди тӀварцӀи классра. И Ярагьмед муаллимди гьа вахтунда ихьтин адет авай тир, театр къалурдайла Ибрагьим Гьуьсейнов вуч атанвай гьаниз, гьадан авториз поэмадин. Сифте Ибрагьим Гьуьсейнов рахана гьанал, ахпа тамаша башламишайди. А тамашадилай гуьгъуьниз гьа Ярагьмед Ярагьмедова, Эминан хтулди, гьихьтин кӀвале хранвай, гьихьтин хъсан еке тир гам гъана, Ибрагьим Гьуьсейноваз гана. Зи бубадикай лагьана ихьтин тамаша арадал гъайила лагьана, им зи патай ваз савкьват хьуй. Валлагь, за санал гьа Ибрагьим Гьуьсейнован жува аял ятӀани, аял вахтунда акур кӀвалахар рикӀел аламукьда. Ибрагьим Гьуьсейнов экъечӀна халкьдин вилик, лагьана анал, гьуьрметлу Ярагьмед муаллим лагьана, гьуьрметлу жемятар лагьана, Етим Эмин поэма кхьейизвайтӀани лагьана, а Етим Эмин квез вилик куьн гъанвайди, а Етим Эминал чан хканвайди лагьана Мегьди Жамалдинов лагьана. Вичиз гайи пишкешдиз гам тухвана Мегьди Жамалдиноваз гана. Идаз лугьуз кӀанзава хьи, зурба шаир хьиз, гьам ихьтин къени михьи рикӀ авай инсан тир. Гьана ихьтин лагьайвал шартӀар авачиз акурла, гьа гамарин фабрикада эцигнавай дараматда, Ибрагьим Гьуьсейнова лагьана, за кьве автобус ракъурди Дербентда, а клубда дуьз ацукьна тамашадиз килигдайвал лагьана. А флан югъни эцигна гьабуру, кьве автобус ракъурдалай югъ. Ада кьве автобус ракъурна чанал, кьуд автобус атана, акьахна хуьруьн жемятар, сифте нубатда Етим Эминан багърияр ама, гьабур фена гьана, вичин патай гьа машинрин пул гудай жемятди къачур тушалда, Ибрагьим Гьуьсейнова ам зи патай акурла лагьана. Гьахьтин хъсан инсан тирди гьам чаз гьа вахтунда чир хьайиди хуьруьн жемятдиз. Гьадалай гуьгъуьна зун армиядай хтана, жув ихьтин яратмишунрин рекьел элячӀайди фад. Ахпа гьана чаз лагьана хьи, заз хабарни атана, библиотека заведующийди, бес хуьруьз шаирар атанва лагьана. ФейитӀа авайди Ибрагьим Гьуьсейновни тир, и Москвадай са шаир ава, Борис Овсарагов. Гьадан фамилия зи рикӀел алама. Ивалдай фена гьа зун галай гьабурухъ, совхоз директор, и уьзуьмар кӀватӀ хъийизвай вахт тир. Амма 1978 или 79 лагьай йис я, гьа йисар ибур. Кьвед-пуд бригададиз фена гьа нисин вахтунда рабочийриз ципицӀар атӀана ял ядайла, гьанал шиирар кӀелна Ибрагьим Гьуьсейновани и Борис Овсарагова. Ну, кӀелна шиирар, ахпа бегенмиш хьана гьанал, квез лагьана, икӀ ацукьнавай рабочийриз, са шиир кхьена кӀанзавай кас ава лагьана Ибрагьим Гьуьсейнова, за гьадаз лагьана са шиир кхьиди. Ахпа гьана са дишегьли ава, Сафият Асаханова лугьуз, районный собранидин депутат тир, кӀвенкӀвечи уьзуьмчи тир. Гьада лагьана, за гаф ганвай тир лагьана совхоздин сифетар кӀватӀ хъийидалди, собранидал башламишдалди, чи бригадади план кьве сеферда ацӀурдана, за гаф гана лагьана. Ахпа и Ибрагьим Гьуьсейнов гьанал аквазва чаз, ихьтин кхьинер ийизва. «Уьзуьмчидин гаф» лагьана гьаданал шиир кхьена, кӀелна виридаз, са чара гана Сафиятаз. Ахпа гуьгъуьнлай и шиир акъатна «Коммунист» газетдиз, гила «Лезги газетдиз». Гьада гьанал гуж къалурна хьи, 10-15 минут къене гьихьтин шиир кхьена гьа Ибрагьим Гьуьсейнова. Ахпа гьанал гуьгъуьнлай кӀватӀ хьана хуьруьн жемят, хуьруьн библиотека аваз гъвечӀи хьана, и Борис Абсарагов, Ибрагьим Гьуьсейнов, ибур. Ибрагьим Гьуьсейнован шиирар мад вирида, гьар са бенд капар игъунал къаршиламишайди я. Ахпа гаф атана Борис Абсарагован шиирар кӀелда. Ида кӀелзавайвал урус чӀалал кӀелзава, ну, капарни язва. Ана са яшлу итимди лагьана: я Ибрагьим, лагьана, инал ада кӀелзава, чаз вахт авай туштӀани, ана акъвазда лагьана, чаз гъавурда акьазвачтӀани, акъвазрай лагьана кӀел тавуна шиирар. Ахпа и гаф атӀада лагьана, вуч лугьузва, Ибрагьим, лагьана Бориса. Ида лагьана мадаз, икӀ гъавурда акьазвач лугьузва. Ахпа адазни шиирар кӀел хъувун акъвазардай хьана меслятдал атана Борис Абсарагов. Ахпа Ибрагьим Гьуьсейнова лагьана: на, лагьана, Борис, лагьана, кӀел, лагьана, гьар са куплет кӀелна вун, лагьана, акъваз, за гьам лезгидалди таржума хъийида ина ацукьнавайбуруз. Валлагь, вичин гъиле чар, ручка аваз, абур эцигна Ибрагьим Гьуьсейнова, Борис Абсарагова кӀелзавай са куплет. Гьа икӀ вичи-вичик хьи бур авуна Ибрагьим Гьуьсейнова, атӀа кӀелай кьуд цӀар кхьин тавуна, таржума авуна кӀел хъувуна гьанал халкьдиз. Гьа икӀ са куплет, кьве куплет, пуд куплет капар ядайла, ахпа Ибрагьим Гьуьсейнова, вич куьруьн зарафатдин инсан тир. Я жемятар, квек тади квай тир хъфиз, хъфизвач хьи, ваъ, ваъ, лугьузва, на кӀела. Ида ахпа лагьана: ман ви шиирар бегенмиш хьана, лагьана. Ахпа лагьана Ибрагьим, лагьана Борис Абсарагова, и капар заз язавайбур туштӀани, ваз язвайди, лагьана. Гьа инал ида вуч къалурна, хъсан таржумачи тирдини. ГьакӀна инсан, шаир, таржумачи, инал драматург лагьайвал, вири рекьера Аллагьди кьетӀен пай, бажарагъ ганвай кас тир са шумуд терефдихъай. ГьакӀна лугьузвайди хьи, дуьньядин алад мидаим шейэр, чил, цав, рагъ, варз, хьуьлер, вацӀар, ибур рекьизвай шейэр туш, уьмуьрда амукьзавай шейэр я. И чи шаирар гьакӀ я. Ингье мисал яз, и йикъара Низами Генжевидин 800 къейд ийизвай, чи газетриз акъатзава макъалаяр. Има муьжуьд асир алатнаватӀани, Низами Генжевидин тӀвар къени халкьдин рикӀера амазва. ГьакӀа зун инанмиш я хьи, чи Ибрагьим Гьуьсейнован тӀварни къенлай кьулухъ йисар, асирар фидайди, гьадан тӀвар, гьадан ихьтин жавагьирар тир шиирар мидаим яз амукьдайди. Квезни чухсагъул, балаяр, ихьтин чи Ибрагьим Гьуьсейнован шиирар устадвилелди кӀелна, сагърай куьн. Къе мярекатдал чи Вини СтӀалрин юкьван школадин аялар атанва, гаф гузва гьабуруз. Вини СтӀалрин хуьруьн библиотекадин читательница Абдулазизова Диана. Ибрагим Гусейнов. «Хайи чил». Хайи чил заз ким хьиз жеда дагъларни, итимар хьиз, гьардаз вичин къван авай, къилих авай, югъ-йиф авай, ван авай. Гьардахъ авай вичин кьадар яшарин, кьепӀербан хьиз акъваз хьанвай кьиликди, дагъ гьалтдайвал, вини кьиле Магьудин, лацу кьветӀни агъа кьиле КӀарудин, чирагъ вацӀун кьер авунвай гъиликди. Вини СтӀалрин хуьруьн библиотекадин читательница Абдулкеримова Карина. Ибрагим Гусейнов. Шиир «Кьегьал». Сахават тир аял яз амаз гзафбуру лугьудай, и аял хьиз амал аваз хва экъечӀин къалудай. Пехилбурни кими тушир, яру кукӀуш агакьдай, чидач гьеле иер-тиер яшарин къуш агакьрай. Агакьна хва гумаз вичин сахаватвал, къенивал, артух хьана гъилин, рикӀин жумартвал ва михьивал. Ни лугьуда, ачух рахаз хьиз гьам лугьудайбур тӀимил я, гъавурда авач дуьньядин ам, аквазвачни жегьил я. Вини СтӀалрин хуьруьн школадин библиотекадин читательница Казимова Зарият. Ибрагим Гусейнов. Йиф. Йиф секин я, цава гъетер мегьрибандиз юзазва. Гуя гъвечӀи хцин вилер яргъа-яргъай рахазва. Вилер, гъетер рахаз ава, амма абурун гъавурда вуж акьада, ихьтин цава таржумани гьазурда. Лугьузвани, язух хьана, шаирди къе ксанвай, гьам тӀвар, гьамни къуллугъ хьана, руфунал пи атанвай. ЧӀугвазвани халкьдин язух, ахьтин шаир жагъана, рази хьанвай ацалтна хух, авай вичиз ксана. Юмшагъвили, гъетер кунин суал гъизва арадал, я точка, я эвер гунин лишан гъидай чкадал. Гьа иналди чна чи мярекат акьалтӀарзава. Квез, атана иштиракай чи библиотекадин читателар, мугьманар, Алкьвадралай атанвай мугьманар, квез вирида чухсагъул. Куь чанар сагъ хьуй, куь кӀвале жедайбур гьамишанда хъсан межлисар хьурай, дуьнья къени хьуй, куь баларикай рикӀиз регьят хьуй. Къизил гуьлдин таз гъиле ваз, зи кьил марвар атана, зем хьайи пеле акъаз, Шагьдагъдин шавгьар атана, зем хьайи пеле акъаз, Шагьдагъдин шавгьар атана. Теменди квай тер багъишна, вилериказ марвар заз, чирагъ вацӀу ел дегишна, акуна чи мукьвара заз. Чирагъ вацӀун геле авай, къванер вири мармар яни, виридалай вине авай, ала гуьзлу марвар яни, виридалай вине авай, ала гуьзлу марвар яни. Теменди квай тер багъишна, акуна чи мукьвара заз, чирагъ вацӀу ел дегишна, акуна чи мукьвара заз. Теменди квай тер багъишна, акуна чи мукьвара заз, чирагъ вацӀу ел дегишна, акуна чи мукьвара заз.